Yɛbaha Nzema sɛkɛlɛneɛ anwo edwɛkɛ. Nzema yɛlua ɔbon ngoko nsuu, mɔɔ yɛka ye se Nzema mbusua nsuu. Ko biala lɛ ye sɛkɛlɛneɛ. Ɔti sɛkɛlɛneɛ a yɛba yɛahile Port-Bouët ezuavolɛ mraalɛ ne ɔ nee mrenya. Na sɛ yɛkɛbɔ ɔ bo a, yɛdumua yɛava arelemgbunli mɔɔ bɛdidi azua mɔ ati la yɛahile Port-Bouët mraalɛ ne ɔ nee mrenya. Yɛlɛ Derrière Wharf ebia nu tɛnlavolɛ mɔɔ bɛfɛlɛ ye Nana Atobla Anderson. Yɛlɛ tufuhyenle mɔɔ ɔdi Nana agyakɛ anu wɔ Adjouffou. Bɛfɛlɛ ye Nana Edoku. Akee yɛlɛ Gonzague. Ɔdaye noko tufuhyenle. Kɛmɔ sɛbe, bɛtɛnyianle ebia nu tɛnlavolɛ wɔ ɛhye la, tufuhyenle yɛɛ ɔlɛdi gyima ne ɔ. Bɛfɛlɛ ye Aka. Akee yɛlɛ Vridi Ako. Ye nana ne bɛfɛlɛ ye Amo. Aluma maa sɛbe, me duma ɛhye la, mɛla mewɔ ɛlɛ o. Ɔti sɛ nvonleɛ bie ba nu a, ɛnee sɛbe ɔvi ne, noko akee bɛgyɛnlɛ. Yɛka nzo a na sie awie a, yɛlɛ Nana Adjahui. Bɛfɛlɛ ye Nyamekɛ. Akee yɛlɛ bɛ nee mɔɔ bɛbɔ, bɛfɛlɛ ye Bénogosso. Mɛsanga ye duma ne, mɔɔ ɔdisa awie katia, yɛlɛ ama numa dibɔ a. Yɛlɛ tufuhyenle Jean Folly. Ɔdaye noko mɛsanga ye duma. Yɛlɛ Port-Bouët tufuhyenle, mɔɔ bɛfɛlɛ ye Egya Ekpanyi Jean Paul. Ɔti meka nzo a na sie awie a, akee yɛbamaa mbusua nsuu ne, mɔɔ sɔɔ ko biala ye sɛkɛlɛneɛ la, bawɔ ngoko ngoko. Mebɔ Alɔnba maa nwo zo, Alɔnba, Alɔnba bɛlɛ mɔlɔfolɛ. Ɔti yɛdumua, yɛkpakye adenle ne. Yɛto ase yɛvɛlɛ Alɔnba. Il faut applaudir la famille Alɔnba. Le défilé de la famille Alɔnba.